Amai, amai. Ôi, lăt lăt đơ. Ăp đăng tô pâl. Nchon ndeh trek nê. Nê năp, nê sa nê family nê. Nchon mô. Nchon ndeh păr đô sau mai. Ui, ui, rê kê. Tuan ndeh păr đô mai. Tuan ndeh păr đô mai, wen mai đô mai. Hả? Ê ạ. Sau hăm, sau hăm, sau hăm. Dôm bol pe kăp. Krôi, krôi, krôi. Phung ncho ndeh prêh. Ngăch đê̆. Ta tŏk ta ruat ndơ ta, French fry ta. Ta nă ngăch hŏ.